Kiambote, kiambote, kwa ana a Ne Kongo. Wa lumbu wene unu, mpayikidi diaka longi kwani. E mono kikondanga longi divanika ku kanda ko. I dina vo, ampangi zame, e kikundi. Na mona vo kikundi twa vange mpangi aku, e kio kikundi kikonda nzola, ka kikundi ko. Oyeka. Na mona vo nkundi vwandanga yandi, luzingilanga va kimosi, ka twa kuzola ko, na mona vo kuna muna kikundi kieno ka vena nzola ko, e kio kikundi, oyeka. Na mona vo nge nkundi ani uninanga, nanga vo ovanike yuma, bosi kala nkundi ani, e kio kikundi, oyeka. Ka vena kikundi ko. Na mona vo kiokio lumbu kumvene ko vo yandi vo mbwa mfuta Nzombo ngwaku, mbuta muntu, e nzingu kunwani ko. E yandi songele mbandu ani vo nge kuna mfunu ko. E kio kikundi, oyeka. Mu kuna kambi ngininanga, Godinho, mu vanika ngininanga e longi. E wau nge mpangi ame, beto kele diaka. Avo yani mpangi ame kutu, e mo mamo ka kembe mo ko, mu vanika ngininanga e longi. Mpene longi, mano, ke va kikita ntu mitangwa. Mano, mu vanika ngininanga e longi. Na mona vo muntu ludilanga va kimosi muna kikundi kieno, mu katu nzola, e kiokio fulu okatuka. Ka fulu kiaku ko. Na mona kaka vo kiokio lumbu kumvene ko vo yani muntu vo Nzombo ngwaku vo okonde mfunu, mbuta muntu, e kio kikundi ovonda kio. Mu vova ngininanga. Mano Zakaria Mayala, mu vova ngininanga. E mpangi ame, e Soba, Babi, mu vanika ngininanga e longi. Mwawu kulu lukwendanga, mu kuna vumvudi luninanga, mu kuna vangi luninanga e kikundi. Kansi kikundi lutwa kuna vangi, losola. E kio kikundi na kikonda nzola, ka fulu kiaku ko, okatuka. Na wa kaka vo nge Nzombo ngwaku, e vovo ka fulu kiaku ko. Mano Masivi, Pastor Tsimba, mu kuna kambi ngininanga e kanda. Avo mpangi eto kutu ka twa vova ko, mu vova ngininanga. Nene Kanka le champion. Ani Kule Mampasi. Mu kuna kambi ngininanga, mu vanika ngininanga e longi, mwawu kulu luninanga. Godinho Cesar, mpene longi. Ngina diaka e diambu diankaka dikomika vo Leonardo Nzoluvonda, Mano Costa, kuna Canada uninanga. Mano Costa Lukombo, Kienga Kietuya, Aubin na France, mu vanika ngininanga e longi. E mono, mwana Nzombo ngininanga. Mama Mimi Tsie Mindele, mu kuna landi uninanga e longi diame. E mpangi ame a nkento uninanga ku Belgique, yandi kutu, mu kuna vanika ngininanga e moko. Vo mbuta ame, kuna twa vangila e salu. Salu ki twa vanga, na konde ma. Kabi kakutwikila e bindambu vo mano okomika. Nzeye vo mu kuna vavi uninanga osomba novo computador. Kakutwikila e bindambu, mpene moko. Mpangi ame a nkento yani vo, e nkumbu ani. Na lukamba nkumbu ani yani vo, Ma Nzambi, kwe luvela, lutela dio tamba, i nkumbu ani yani. Mama, di matondo. Zilwaka, lusadisu lwaku, di matondo. Tuninanga mpe ye nleke mosi yakala kalanga ku França, Sérgio. Di matondo. E mpangi eto kalanga kuna Irlanda. Ampangi zeto, kivilakana ko lusadisu lweno. Luvanika e moko, ntangu tusumbidi e câmera, luvanika e moko. Firenze. Di matondo. E mpangi ame a nkaka Antonio, kiambote kieno, muna salu twavanga. E nzola eno, kuna Irlanda. Diodio, e longi ngakala diau dia vanika ku kanda, mwawu kulu luninanga tata, lukikonga, lwendi sodi, osola e nkundi, e ndiona vwanda yani Domingo Juvetokele, osola. Diodio, i diambu ngakala diau, ku kanda diawu kulu dia Ne Kongo. Maître Djibril, Loto Masala, Sefoko,